Iga ukeccuḍ yat tmetta tamaddudt nna yaɣ trezf twennaḍt. Iga yat tɣawsa bahra iḥlan. Tga taddagt n idgl tanna iskarn anaw bahra iḥlan n ukeccuḍ. Illa ɣ tɣmrt n Uẓru, tanila n Fas. Akeccuḍ-ad ḥmln-t bahra iḥrayfin imɣribin. Taddagin n idgl nna ityawsan s tugt n tɣzi imqqurn n waddagn-ns. Tattuyt imqqurn d iɣzzifn nna iẓḍarn ad tlkm ar 40 n mitru. Tabbayt ingaddan, acku asmrs n taddagin-ad ur a gis zrayn yal lqḍr iḥuddan, afad ad yili uḥbbu n wayda-yad issatign. Ɣmkan af d iqqan aḍḍuf n abbay n waddagn-ad, afad ad ur iskr ma yan asnzruf. Ar ilmma tbbin akeccuḍ-ad s igzman d talluḥin, afad ad tack twala lli ɣ ad tsngiddin, tzwunt. Afad ad igmad ttazen iḥrayfiyin nna iẓlin s tmgurin n ukeccuḍ, mursn ɣ usnflul n kra n tnkulin tiẓuranin iẓiln. Ujjan timgurin tizaykutin ad buɣlunt, d ilint atig ɣ Lmɣrib. Rad nissan anaw n tmguri tazaykut, nna s rad aɣ yawi ukeccuḍ-ad. Iga Ɛli yan uḥrayfi n ukeccuḍ, anaẓur iḥrcn ɣ tẓuri n rrcm aqbur f ukeccuḍ. Iqqan-t-id ad iskr tugt n tdabutin n ukeccuḍ. Rad dids nḍfr ɣilad iswirn n usngiddi n tdabutin-ad. Rrcm f latat ira yat tussna d tirmit iggutn, lli iẓlin s kra igatt anaw. Ɣ umzwaru, ad yissan i rrcm iga yat zɣ tsuggar lli s d iqqan aḥrayfi ad asnt yissan. Acku rrcum-ad ar ttyawskarn ɣar s ifassen mklli ira. Ar itbbi igzman lli t ixṣṣan zɣ dar unjjar, afad ad d-yack uswir lli ra tn ismun. Ar issnti ɣ tabbayt-ns ɣ lḥedd n tɣrmin n tdabut, s yal lmencar n trisinti. Ar ilmma itḥukku tiɣrmin-ns, afad ad gis iskr tiɣzi lli dids yuckan, afad ad yajj tiɣrmin-ns d tsgiwin-ns ngaddant. Ar ilmma izray ar itbbi iḍarrn.